Inama huehuentsitsin huan ilamatsitsin eliyah tohueyi tatahuan, tohueyi nanahuan, tohuahkapahuan. Xihualmohuikakan tetiotsintsintin, huan mechnotsa amehuatsin teyolike. Nehuatsin niQuetzalcoatl, anmotiotsin, akin temaka mochi tlen moneki. Nehuatsin niHuitzilopochtli, yaoteotl. Nehuatsin Tezcatlipoca, akin hueyi teonmaka huan san no tekuililia. Nehuatsin Xipetotec, anmoteotsin xochipanistempan, anmoteotsin xochikuautla. Akin nomakuiltonatilis? Akin mohuentemakas tleika huel neyolitis Tonatiuh? San se tehuentsintli amo melahuak. Huel nemis akin melahuak tlahuiskalpan temachias. Akin teyolmakas, Tonatiuh mochihuas. Nehuatsin niTecusistecatl, pampa nehuatsin nipili. Amo okse nemi. Nehuatsin huel ilhuikatlahuiskalpan nimochihuas. Kema, tehuatsin tiTonatiuh timokuepas, ik akin mometschihuas? Maso ihui nehuatsin nimahuistililoni, nehuatsin huel nimoshuistilis tlen tineki. Nikan in se altepetl chikahuakatlalias teopan tonali. Nikan motiopanchihuas ika yes metsintli. Tlahuiskalpan kuali yonasitika. Ye kuali ma omonchihua huentsintli. Ye nikan nemi akin okintetlapepenke, tletl ye kinchixtika. Kema, melahuak ihkon, ma hualtlahuiskalpantili nikan tlaltikpaktli. Tecusistecatl, tehuatsin achtopa tiyes. Axan tiau tehuatsin, Nanahuatsin. Kuali ximohualhuika, Tonatiuh, tehuatsin akin Nanahuatsin ihuentsin. Tehuatsin Tecusistecatl, neyolpololistika huentli timomaskatia. Mopan monetsokuilis tehuatsin, toehekatsin timitsokuilis. Tehuatsin makuiltiotl Tonatiuh, timitsonilia, xihuiyoni. Melahuak nionhuiyoni ika nimotlahuiskalpantilis, huan no huel tlayohuatias. Ika in ompehuas tlakatl kahuitl. Anmechtlatlanilia inesyo totiotsitsihuan tlen ika nehuatsin huel ninehnemis. Timohuentemaske antimochintin tiotsintsintin, toyesotsin kionemitis toyolo, huan yankuik ompehuas tlakatl kahuitl.